ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓞꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓮ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ Remember the holy day, holy day. ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓛꓲ ꓪ ꓝꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓤ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓙꓳ Sabbath day ꓐꓯ ꓔ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ the holy day ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓣꓳ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓪꓯꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓪꓯꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓪꓯꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓲꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓗꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓐ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓐ ꓪ ꓓꓵ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓙꓵꓽ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓡ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓯ Remember the Sabbath day. ꓔ the seventh day ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡ꓿ ꓔ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓟ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓡ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓗꓴ ꓤ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓙꓲ ꓤ ꓟ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓲ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓚꓰꓹ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓰ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓥ꓾ ꓣꓯꓸ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓩꓯ-ꓡꓳ-ꓫꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓑꓽ ꓩꓯꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓚꓲ ꓡꓰ ꓑꓽ ꓩꓯꓸ ꓟ ꓓꓯ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓬ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓬ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓓꓲ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓬ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓠꓲ ꓔꓳ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓝꓴꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓚꓵ ꓡꓯ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢ-ꓓꓯ ꓓꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓪꓯꓸ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪꓰ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓗ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓞꓹ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓢꓯꓸ ꓪꓯꓸ ꓓꓰ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓷ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮ ꓐꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓠ ꓡꓳ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓑ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓡꓳ꓿ ꓚꓳ ꓑ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪ ꓚꓳ ꓑ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓪ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓠ ꓪ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓴ ꓟꓬ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓦꓯ ꓘꓳꓼ ꓗ ꓡꓯ ꓗ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ they are slave ꓬꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓔ꓿ You are being slave. Slave ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓟꓴ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓴ ꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓲ Israelites worked 7 days as they were slaves. ꓮ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓛꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓒꓴ ꓠꓽ ꓐ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓟ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓪꓴ ꓠꓲ ꓟꓯꓼ ꓪꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓡꓲ ꓦꓬ ꓗꓴ ꓗꓽ ꓡ ꓗꓹ ꓚꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓬꓴ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓬꓴ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓪꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓲꓼ ꓗꓹ ꓪꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓡꓯ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟ ꓢ ꓐꓴ꓾ ꓢ ꓐꓴ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓴ-ꓣꓴ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢ ꓐꓴ ꓕꓳ ꓕꓯ ꓦꓲ-ꓐꓴ-ꓣꓴ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓫꓲ ꓟꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓐꓴ ꓕꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓔ ꓕꓳ ꓦꓲ-ꓐꓴ-ꓣꓴ ꓟꓴ ꓮ ꓔ ꓕꓳ ꓮ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫ ꓐꓹ ꓕꓳ꓾ ꓫ ꓐꓹ ꓕꓳ꓾ ꓫ ꓐꓹ ꓕꓳ꓾ ꓫ ꓐꓹ ꓕꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓴ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓳꓽ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓕꓴ ꓢꓳꓽ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓴ ꓯꓸ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓴ ꓣꓯꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓴ-ꓣꓴ ꓟ ꓫ ꓐꓹ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓴ ꓣꓯꓽ ꓠꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓯꓸ ꓔꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓡ ꓡ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓩ-ꓡꓯ-ꓓꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓩ-ꓡꓯ-ꓓꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓪ ꓚꓳ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓢꓯꓸ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓽ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓪ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓔ ꓟ ꓦꓲ ꓡꓴ ꓪ ꓠꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓪ ꓚꓳ ꓠꓽ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓪ ꓛꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓡꓳ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓪꓴ-ꓔ ꓑ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓶ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ to cease, to end, to rest ꓠꓽ ꓝꓲ ꓗꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓐꓯ ꓢꓯꓸ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓽ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓦ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓫꓵ ꓗꓴ ꓥ ꓪ ꓜꓲ ꓐꓴ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓞꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓬꓳ-ꓦ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓓꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓓꓰ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓟ ꓙꓳ꓾ ꓖꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓲ ꓟ ꓙꓳ꓾ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓡ ꓟ ꓙꓳ꓾ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓟ ꓙꓳ꓾ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓐ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓫꓵꓸ ꓡꓶꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓥ꓾ rest, you have to rest and just come to me. ꓢꓲ ꓒꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯ ꓶꓸ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓶꓻ ꓧꓶ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓟꓳ꓿ Rest. I will give you rest. ꓠꓽ ꓞꓲ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓢ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ꓾ ꓦꓳ-ꓡꓲ-ꓓꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓔꓯ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯ꓿ It is the time to stop working and being resting. Stop working and ꓡ ꓖꓳ ꓓꓻ ꓫꓵ ꓥ꓿ A time to reflect on who he is ꓐꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ Who we are ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓥ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓡ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓹ ꓪ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓥ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓡ Sabbath obedience brings shalom. ꓫ-ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢ ꓫ-ꓡꓳ ꓑꓲ-ꓢ ꓐꓯ꓾ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓟꓴ ꓫ-ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓑꓲ-ꓢ ꓐꓯ ꓫ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬ ꓦꓳ-ꓡꓲ-ꓓꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓡꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓸ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓯ ꓑꓲ-ꓢ ꓗꓷ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓗꓷ ꓡ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓖꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓐꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓐꓯ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓧꓶꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓶꓼ ꓧꓶꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓖꓶ ꓡ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓛꓳꓽ ꓡꓯꓸ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓰ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓕꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ꓿ Why? ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡ꓾ you have to reflect on who you are, who we are. ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓡ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓛꓲ ꓗꓹ꓿ Disobedience, ꓟꓽ ꓠꓻ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ leads to death and destruction. ꓫꓵꓻ ꓟ ꓒꓲ ꓡ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓮ ꓒꓯꓼ ꓗꓴ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓮ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓲ꓾ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓧꓪ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓻ ꓫꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓮ ꓟ ꓐꓯ꓿ ꓦ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓲ꓾ destruction. ꓦ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ destruction ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓵ ꓡ꓾ destruction ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓟ꓾ ꓓꓵ ꓡ ꓐꓬ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓟ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓙ ꓮ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓠꓻ ꓡ ꓒꓬꓹ ꓔ ꓠꓲ ꓟ ꓬꓳ ꓮ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓫꓬ ꓟ ꓬꓰ ꓟ ꓬꓳ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓑꓳ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ꓿ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶ ꓕꓽ ꓟ꓿ ꓥꓳ ꓡ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓕꓳ 17 16 ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓘꓰ ꓡꓰ ꓐ꓿ 16 ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓴ-ꓓ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓓꓴꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓰ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓔ ꓢꓲ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓡ꓾ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓔ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓑꓳ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓꓴ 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 ꓬꓰ ꓔꓬ꓾ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓴ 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 ꓬꓰ꓾ ꓮ ꓘꓹ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓟ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓘꓹ ꓐꓲ ꓜꓲ꓾ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓡ ꓪ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓹ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓔꓬ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ꓾ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓬꓴ-ꓓ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓶˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣ ꓟꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰ ꓔꓬ꓾ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓔꓯꓹ ꓓꓴꓽ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ꓾ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓬꓰ ꓪꓴꓽ꓿ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓬꓰ ꓥ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ꓾ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓡꓯ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓬꓴ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓶˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣ ꓟꓳ꓿ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓶꓻ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓙꓰ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓒꓴꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓒꓴꓽ ꓠꓹ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓴꓽ ꓪ ꓔꓯ ꓒꓴꓽ ꓛꓳ ꓬꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓙꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓒꓴꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓔꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓒꓴꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓳ꓿ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓽ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ ꓐꓳ ꓓꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓐ ꓙꓲ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓳ ꓐ ꓙꓲ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ꓿ This is God's message to His people. ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟ꓾ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ is a reminder for His hope for His people. ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓟ꓿ ꓔꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓢ ꓓꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ꓾ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓓꓰ ꓒ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓬ꓿ This is a question to us. Since we have 7 days. ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ꓾ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ꓾ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ꓾ ꓩꓴ-ꓕ-ꓬ ꓬꓰ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ꓾ 2 days off. ꓩꓴ-ꓕ-ꓬ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓑ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓒ ꓕꓱ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ 3 to 4 days ꓥ꓿ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓥ ꓒ ꓕꓯ ꓡ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓛꓬ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ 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 ꓠꓽ ꓝꓲ ꓡ ꓠꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓝꓲ ꓡ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓚ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓟ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓡ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓡ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓬꓲ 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 ꓠꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓚ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟ ꓝꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓚ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓟ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓚ ꓮ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓪ ꓔꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓳ ꓓ ꓟ ꓙꓲ ꓡꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓡꓲ ꓫꓬ ꓔꓯ꓾ sometimes you have to challenge ꓣꓳ ꓢꓯ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓑꓶ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓑꓶ ꓤ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓴ ꓓꓴ ꓙ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓘꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓪ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓥ ꓑꓰ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓡ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓑꓰ ꓛꓬ ꓑꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓳ꓿ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓗꓷ ꓡ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓑ ꓙꓰ ꓕꓲ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓑ ꓙꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓳ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓞꓹ ꓔ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓫꓬ ꓪ ꓢꓯꓼ꓿ ꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓐ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓴ ꓓꓴ ꓙ ꓔ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓯ we have six days to work. ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓢ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓠꓬ ꓮ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓫꓬ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓕ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓒꓴꓽ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓴꓽ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓫꓬ ꓠꓯ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓡ ꓥ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓫꓬꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓫꓵꓻ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓝꓲꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ꓾ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓒꓬꓹ ꓒꓬꓹ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓲ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓐꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓲ ꓡꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗ ꓐꓹ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓐꓳ ꓓꓵ ꓟ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗ ꓐꓴ ꓙꓽ ꓮ ꓐꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓑ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓪ ꓢꓲ ꓮ ꓐꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓑ ꓕꓯ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓮ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓐꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓪ ꓮ ꓐꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓮ ꓠꓽ ꓪ ꓐ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓽ ꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓟ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓤ ꓔꓲ ꓐꓲ ꓦꓰ ꓔ ꓮ ꓐꓹ ꓟ ꓟ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓙꓳ ꓗꓲ ꓝꓲ ꓡ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓡꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓡ ꓡꓰ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓕꓯ ꓐꓰ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓯ ꓟ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓯ ꓟ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓔꓬ ꓙꓬ ꓥ ꓡ ꓙꓬ ꓥ ꓘꓰ ꓙꓬ ꓥ ꓑ ꓡ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓴ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓐ ꓕꓲ ꓪ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓪ ꓡ ꓟ ꓟꓳ ꓔꓯ ꓪ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓔꓬ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓲ-ꓟ-ꓠꓴ-ꓡꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟ ꓥ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢꓰꓽ ꓢꓰꓽ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓴꓽ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓗꓷ ꓔ ꓟ꓿ ꓮ ꓕꓯ if you obey ꓠꓴ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓫꓬꓹ ꓕꓯ if you obey them, verse 24 ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓐꓰ ꓠ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓒꓴꓽ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓪꓴꓸ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓯꓸ ꓫꓵ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓒꓴꓽ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓓ ꓪꓴꓽ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓼ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓴ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓬꓴ-ꓓ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓴꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓙꓳ ꓛ ꓝꓲ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓢ-ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓠꓯ ꓥ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓬ ꓓꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓖꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓬꓲꓼ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓪ ꓙꓰ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓟ ꓡ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟ ꓡ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓽ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓯ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓟ ꓡꓯ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓟ ꓡꓯ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓪꓽ ꓔ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓳ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡ ꓦꓲ-ꓑꓳ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓑꓳ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓦꓻ ꓢ ꓟꓯ ꓘꓷ-ꓣꓷ-ꓬ ꓟ ꓒꓬꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓬꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓰ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓔ ꓪꓳ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦꓲ-ꓑꓳ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓑꓳ-ꓗꓷ-ꓣꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓦꓳ-ꓡꓲ ꓑꓲ-ꓑꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓡ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓛꓳꓽ ꓞꓲ ꓡꓯ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓬꓴ-ꓔ ꓡꓳ ꓒꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓐꓰ ꓐꓲ-ꓠꓬ-ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵ-ꓩꓲ-ꓡ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪ ꓚꓲ ꓟꓴꓽ ꓐꓰ ꓠꓲ-ꓖꓷ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓣꓳ-ꓧꓪ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓴ ꓔꓲ ꓓꓴˍ ꓐꓰ ꓢꓰꓼ ꓓꓴ ꓓꓴˍ ꓐꓰ ꓫꓪ ꓧꓶ ꓔꓲ ꓓꓴˍ ꓐꓰ ꓫꓴ ꓠꓱˍ ꓟ ꓢꓲꓹ ꓢꓲˍ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯꓹ ꓓꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓗꓳꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓥ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ if you obey ꓛꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓳ-ꓐꓰ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ It's a picture of life of faith and trust in Him. ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓲ-ꓛꓬ ꓟ ꓗꓪ life of faith ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ Trust ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓮꓸ ꓘꓹ ꓠꓽ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓ Trust in God to work for you. ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓡ ꓗꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓡ ꓗꓹ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓟꓳ ꓙꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓡ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓑ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓬ let God works in you. ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓟꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟ we are being blessed. ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓘꓳ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓒꓲ ꓡ ꓒꓲ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓐꓴ ꓠꓬ if you obey, you have to obey. ꓥ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠ ꓐꓴ ꓡꓯ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓢꓯꓼ ꓔꓬ ꓡꓯ ꓟ ꓗꓷ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ If you not obey, ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ do not obey ꓐꓯ ꓥ ꓥꓪ ꓐꓴ ꓮ ꓔꓯ ꓮ ꓔꓳ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓟ꓿ If you not obey, ꓠꓴ ꓟ ꓠ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓫꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟ ꓠ ꓡꓳ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓶꓻ ꓔꓯꓹ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓲ-ꓜꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓬ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓙ ꓔꓯ ꓛꓴ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓧꓳꓹ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓡ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓪ ꓳ-ꓩꓲ ꓮ-ꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬ Monday to Friday ꓠꓬ ꓢ-ꓔ-ꓓꓰ꓾ ꓢ-ꓓꓰ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓬꓴ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡ ꓐꓰ ꓟꓴ ꓢ-ꓔ-ꓓꓰ꓾ ꓢ-ꓓꓰ ꓠꓬ ꓑꓲ ꓩꓴ ꓓ ꓪ ꓬꓰ ꓮ ꓳ-ꓩꓲ ꓮ-ꓪ ꓮ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓮ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣ-ꓗ ꓪ ꓟ ꓠꓴ office hour, you cannot call them Saturday, Sunday. ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓒꓴ ꓙꓬ ꓡ ꓘꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓬꓳ-ꓦ-ꓠꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓳ-ꓠ-ꓗ ꓥꓳ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓬꓲ ꓗ ꓥꓳ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓗ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓳ-ꓠ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓯ ꓖꓳ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓟꓽ ꓠ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳ ꓡꓯ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ set fire to the gates. ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓔꓳꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓔꓳ ꓡ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓳ ꓟ ꓙꓲ ꓡ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ ꓟ. ꓮ ꓔꓳꓹ ꓪ ꓮ ꓔꓳꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓔꓳ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓟ ꓙꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓟ ꓙꓲ ꓡ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓬꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟ ꓬꓲ ꓡ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓘꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓫꓬꓹ ꓒꓴ ꓪ ꓡ ꓝꓲ. ꓮ ꓔꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓕꓽ ꓒꓲ ꓡ ꓝꓲ, ꓮ ꓔꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓒꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ ꓠꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓟ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙ ꓢꓴ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓡꓳ꓿ Set fire to the gate. ꓗꓷ ꓙ ꓟ ꓗꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟ ꓮ ꓡ ꓫꓵ ꓠꓬ ꓡ ꓙ the fires were spread to the palace. ꓮ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓒ-ꓡꓲ-ꓢ ꓪ ꓔꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮ ꓔꓳꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟ ꓛꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓳꓹ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓛꓴ ꓢꓯꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓛꓴ ꓛꓴ ꓢꓯꓸ ꓙꓲ ꓛꓴ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓟ꓿ ꓙꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓡ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓐꓲ ꓢ ꓠꓹ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓳ꓿ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓐꓯ no one will be able to put out it. ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓬ ꓔꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓐ ꓡ ꓮ ꓫꓵ ꓐꓲ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟ ꓐ ꓡ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓵ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓐ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓮ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓐꓽ ꓕꓳ ꓢꓲ ꓐꓽ ꓕꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ to cease, to end, to rest. ꓠꓽ ꓦ ꓗꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓲ ꓗꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓟ ꓟꓴ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓑꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓩꓴ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓮ ꓔꓳ ꓦ ꓔꓲ ꓗ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓮ ꓔꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓝꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓗꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓤ ꓫꓵ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓮ ꓟ ꓥ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓬ ꓑꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓒꓲ ꓛꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓯ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓙꓲ ꓮ ꓘꓯ ꓘꓯ ꓡꓰ ꓚꓬ ꓟ ꓚꓬ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓹ ꓚ ꓚꓬ ꓟ ꓘꓹ ꓚ ꓘꓯ ꓘꓯ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓡ ꓮ ꓛꓲ ꓟ ꓚꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓔ ꓡ ꓚꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓳ ꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓘꓰ ꓐ ꓡ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓓꓰꓽˍ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓫꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓓꓳꓹ ꓟꓴˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓐ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓹ ꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽ ꓙꓳˍ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓘꓰꓻ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓓꓰꓽˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓥ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓳ꓿ ꓕꓳ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓮ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓬꓲ ꓪ ꓙꓲ ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓬ ꓡ ꓐꓰ ꓪ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓞꓳ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓛꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓳ ꓜꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓔꓳ ꓜꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓔꓳ ꓜꓳ ꓡ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓡ ꓠꓴ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓞꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓬꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓛꓳ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓡ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓪꓴ ꓡ ꓟ ꓡ ꓘꓳ ꓞꓳ ꓪꓴ ꓡ ꓟ ꓡ ꓢꓯꓼ ꓛꓳ ꓡ ꓟ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓪ ꓚꓲ ꓚꓬ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓡ ꓟ ꓫꓬ ꓑ ꓙꓬ ꓢꓪ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓘꓳ ꓡ ꓟ ꓝꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓪ꓿